Raktanwa kullaka Pastora, jupasti jaya pacharakiw chhaqxaraki. Jupampi arusnuqt'arakiñani, kamisaraki kullakita Pastora. Ukhamaskapuniwa, chhaqxarakta, jaya tuq markanak sarnaqt'awaytxa, ukhamaraki ichha kutinuqt'anxarakta. Kawks tuqiris kullakita Pastora sart'awaytax, khaysa Alemania tuqinkiw sasakiw yatisiraki. Kunjamasa kha tuqin jiwasjama kullakanakax utjarakiti, janïkich utjaraki. Ta uks markanxa purinuqt'awtpi kha Alemania, jach'a markapi, Europa tuqinxa. Uka lugar purt'awayta, kullakanakaxa utjipi, pero wali adelantataw uka lugaranxa. Zona rural satapi, kullakanakasti suma organizataw apnaqt'asipxataynax. Kunanakas sañani, organización política, sañani, cultivos, agricultura, ganadería, uka tuqinsti wali adelantatapxipi jupanakax. Pero jiwasasti aka lugaranxa, lo que es, sañani, jiwas uywasa yapusaxa, suma natural apnaqt'atapi. Janipi jupanak tuq markansti suma apnaqt'atakitix, natakix sasapxistu, porque usapxipi sañani, kunakitixa para transformar sañan, ¿no? Ukapi, ukat sinti adelantataw ukanakax. Wali jach'a yapusa, yapupi, ukhamasa, jiwasanjamakitanipi, jiwasasti suma akanxa utjastanxa, uywasasa suma pasto natural manq'asi, ukhamaraki umasasa limpiokiskiw todavía. Yaqhip lugaranxa contaminatax utjipi, ukaxa janiw walikiti jiwasatakix, ¿no? Ukhamasa, jiwasa, Pachamamasa, mä respeto utjiw jiwasanxa, pero kha tuqinxa, jaya tuq markanakan, janikipi ukax tanto yäqatakitix sañachi.